Te mau mahiŋo o te kāiŋa, he 'aroha atu nei mātou 'i te mahana ra'e o Ero Ero, tu adicción musical, 'i roto i te ata. Le damos la bienvenida a la comunidad a nuestro programa musical, en donde mostraremos pequeñas cápsulas musicales rescatando la música y los artistas locales. En este primer día queremos compartir con Eto y Mario Tuki junto a Vaiatare, rescatando la música 'i roto i a Ero Ero, tu adicción musical. 'Aroha nui te mau mahiŋo o te kāiŋa, he 'aroha atu nei mātou te nuku-nuku o Ŋā Heva Producción, 'i roto i te ata Ero Ero, tu adicción musical. 'Iorana comunidad, hoy nos encontramos acá en el Cerro Ma'uŋa Roa. Vinimos de visita aquí a Eto en su casa para que nos cuente un poco sobre su historia en la música. 'Iorana Eto, ¿pē hē koe? 'Iorana Fina, 'iorana kāiŋa, riva-riva. Eto, cuéntanos un poco, ¿cuándo tú comenzaste aquí en la música, a aprender a tocar instrumento? Bueno, en mi comienzo en la música, lamentablemente, por así decirlo, parte con la ida, con el fallecimiento de mi hermano, mi primo Keva, en el cual yo, con ganas de que hiciera una canción a mis caballos, le pregunto a él y la respuesta que me da él es: "Busca dentro de ti. Tú vienes de gente que escribe canciones, vienes de gente, de artistas. Así que cuando lo encuentres, te acordarás de mí". Y ahí parte el comienzo, digamos, la adicción a la música. Y cuéntanos un poco, ¿quiénes son tu influencia musical? ¿Cuál es tu estilo? Bueno, siempre me ha gustado Creedence. Me gusta el estilo de su vocalista, John Fogerty. Me gusta el rock de AC/DC. Me gusta la onda de Topa Taŋi. Así que ahí tratando de hacer una mezcla entre ellos y buscar mi estilo, nuestro estilo propio de la banda, que nuestro Rapa Nui country rock. Eto, ka 'a'amu 'iti-'iti mai koe, ¿cuál es tu inspiración al crear los temas? Bueno, me'e ra'e, he henua, kāiŋa, la madre tierra, creo que ahí es mucho, pa'i. También me gusta inspirarme, me gusta andar mirando a la gente, a los amigos, buscar su fuerte. Tengo también canciones de amor. Me gusta cantarle mucho a los animales, a los caballos. Me gustan mucho los caballos, así que ki te hoi pa'i te hīmene, te koa. Hace un tiempo sabemos que estuviste participando en un festival en Rockódromo. Cuéntanos cómo fue tu experiencia ahí con tu grupo musical. Una experiencia linda, inolvidable. Ya cuando supimos que habíamos quedado para ir a este festival, fueron meses esperando, digamos, el día, pero ansioso, ansioso de esta oportunidad, una experiencia linda, inolvidable. Enfrente de todo ese público, mirar a mis compañeros y todo, me provocó mucha emoción, alegría, haber logrado llegar ahí, que, bueno, aquí que toda la gente me conoce, soy un hombre de campo, un hombre de caballo, mai roto te manga, pa'i, ki ruŋa te ahu, así que koa atu a au. Ahora, ayer, ahora y siempre, pa'i. Qué bonita tu historia, Eto. Muchas gracias por compartirla. Cuéntale a la comunidad cuál es el nombre de tu tema y de qué se trata, en qué tú te inspiraste para crear. Bueno, el nombre de mi tema es Hoa, significa amigo. Bueno, en esta canción yo hablo como que iba solo y me encuentro con una persona, pero en realidad yo iba con mi hijo, salimos a cabalgar. Le dije: "Agarra tu caballo, vamos a darnos una vuelta". Y en lo que salimos, vamos subiendo a Rano Aroi, nos encontramos con este grupo y uno de ellos me llama y nos pide que bajemos de los caballos y bajemos a comer ahí, a compartir un rato con ellos. Nos cuentan de su trabajo, que estaban cercando un lugar para cerrar sus animales. Hablamos un poco de música. Así que apenas terminamos de hablar, de conversar, vamos a seguir con nuestro viaje. He oho mai te rere, pa'i, teka haka 'ou te mata tu'a. He u'i ki tū ŋā hipi era, ki 'ou pē nei ko te láser. He haro mai te 'āua, hāŋai, ka vive, pa'i. Así que apenas camino, llego a mi caballo y me entra la primera parte de la letra. Y de ahí el viaje fue puro cantar arriba del caballo hasta llegar a la casa y escribirla y llevarla aquí para que ustedes la escuchen. Mi historia. Muchas gracias, Eto, por compartir tu historia aquí. Māuru-uru ki a koe tu'u aki-aki mai i tu'u kāiŋa. He 'aroha atu nei mātou ki a kōrua ta'ato'a. Nos despedimos con el tema de Eto, Hoa, aquí en Ero Ero, tu adicción musical. Te hīmene nei i aŋa ai e au mo te taure'a-re'a rapa nui e haro ai i te 'āua 'i Rano Aroi, mo hāŋai i te rāua pua'a. E vari ena au a te kāiŋa, piri mai 'oi koe. E haro 'ana koe i te 'āua mo hāŋai i te pua'a ē, hai māuku o te fatu ē. Kī mai 'oi koe, ka topa mai koe 'o ē. Ki kai tāua i te ika, 'o, 'o tui ruŋa i te ai, mo haka mana i te aŋa nei. Mo iti-iti tāua ē, he 'a'amu o ruŋa te nua. Ko te reka 'oi te mana nei, ko te reka i te 'a'amu nei, o ruŋa o tātou kāiŋa nei. Kī mai 'oi koe, he ma'u o te rapa nui, haka rē mai e te 'ariki nui, hai mana o te mōai, a riŋa ora o te tupuna ē. Kī mai 'oi koe, he ma'u o te rapa nui, haka rē mai e te 'ariki nui, hai mana o te mōai, pūai o te tupuna ē. Queremos agradecer a Eto, que nos recibió en su hogar en Ma'uŋa Roa con su canción Hoa, mo kōrua ta'ato'a. Y ahora les vamos a presentar nuestra segunda cápsula con Mario Tuki junto a Vai Atare en Ero Ero, tu adicción musical. 'Ī tātou ko piri haka 'ou 'ā 'i roto i te vaha nei he tere 'ata mo haka take'a atu Ero Ero, tu adicción musical. 'I te hora nei he vānaŋa mai te repa i haŋa mo mahia mai i te ako mo haka roŋo, mo māta'i-ta'i o tātou ta'ato'a. E repa, 'aroha nui koe, ¿pē hē koe? 'Iorana ho'i koe, vovo. ¿Pē tietai koe? Riva-riva tako'a, nehe-nehe te mahana. E haŋa a au mo 'a'amu 'iti-'iti mai ō'ou. ¿'I matahiti hē koe i tupu ai tu'u haŋa mo hāpī i te pāpa'i 'e i te ako mo haka ero-ero ki te ao ta'ato'a? Kī atu koe, matahiti era o te 2006 au i ha'amata ai i ako ai muri tō'oku taina, muri tētahi taina. Rā hora pa'i i hio-hio ai, he take'a i te ara pē nei ē, e tano nō pa'i au mo ha'ere hoko tahi nō pa'i a roto i rā ara, ko rā ŋā ta'u. Ia, he ha'ere he oho mai, ha'amata au ki pāpa'i he oho mai tā'aku o te hīmene, tā'aku te mana'u, tā'aku te ŋaro'a tako'a pa'i. Mai rā ŋā ta'u o te 2006 ki 'aŋarinā, e pū e oho mai. E repa, i u'i koe i te rua kope, i haka roŋo koe i te rua huru o te haka taŋi iŋa, ¿ki a ai koe i tute ai mo tu'u ki tō'ona roa, tō'ona huru haka taŋi iŋa? Tō'oku mana'u, 'ina au kai noho, kai mana'u, haŋa 'ana au mo tu'u pē kope e tahi. Te parauti'a pa'i mai te hora poreko pa'i o tātou ta'ato'a, e ŋaro'a e oho nō mai 'ā pa'i te rauhuru peho, rauhuru ako pa'i o te ta'ato'a nō kona. Rā ŋā me'e 'i roto i tāua roro 'ana ho'i e vae era, me'e 'ata haŋa rahi pa'i tāua he noho 'i roto. Hora era pa'i tāua ka kati-kati era, he e'a mai e tahi parehe o rā ŋā me'e 'i roto. Ia, tō'oku tute pa'i 'i roto i te ara nei o te ako, 'ina he haŋa mo tu'u tō'oku haka taŋi iŋa, tō'oku kati-kati iŋa, pa he kope haka 'ou e tahi. 'Ata u'i au pē hē au ana riro ko au, pero e ko riva pa'i au mo kī 'ā'aku 'ā tā'aku me'e ta'ato'a i aŋa, i mata'ite mai tētahi, mai te nu'u pa'ari pa'ari mau era, mai te nu'u pa'ari 'iti era ki a au, tō'oku ŋā taina era, tētahi rauhuru nu'u haka taŋi o nei o te kāiŋa, he ma'a he oho mai mai roto. He kimi he oho tāua i te tāua ara hai rā ŋā herramienta pa'i te hā'aura'a, pē hē ana haka taŋi, 'e 'i roto i te rahi o te tāua ara, he tarai he oho tāua i te haka taŋi iŋa o tāua mau 'ā, ka me'e era he piri ki te nu'u, he ŋaro'a, he 'ite rō 'ai koe rā me'e, rā me'e era hai ara, hai matahiti, te me'e era i piri mai ai ki a au. ¿He aha tu'u mana'u hora ena koe e oho ena e pāpa'i ena 'e tu'u haŋa mo haka roŋo e te ta'ato'a? Rauhuru te mana'u, rauhuru te mana'u. 'Ina he tō'oku haka tere iŋa 'i roto i te ara nei, 'ina he noho he kati-kati hai mana'u mo te rua. Tā'aku aŋa he tiaki au ki te me'e e tahi he ŋaro'a mai e au, 'o he take'a mai e au, 'o he piri mai i a koe te hā'aura'a, te 'a'amu e tahi. E ai rō 'ā e tahi me'e he teka 'i roto i te pū'oko, 'i roto i te hakari, 'i roto māhatu. Ia, he 'aru au i rā me'e, he ha'amata haka ŋē he kimi i a ia pē hē pa'i, he tarai he oho i a ia te hā'aura'a. 'Ina au he, tō'oku parauti'a pa'i, 'ina au he aŋa i te hīmene mo tētahi, mo reka 'ō ki a rāua te hā'aura'a, a au e aŋa nei i te aŋa nei mo reka ki tō'oku kuhane. Pē hiva 'ā, he reka ki tētahi, 'ata reka 'ā tātou ia. 'E 'o koia tō'oku ara o te ako, te rahi ra'a. E ai rō 'ā tētahi vaha, ko te ŋā 'ati ta'ato'a ena e noho mai ena 'i ruŋa i te kāiŋa nei, 'o 'i te ao, ta'e nō he 'ati, e ai rō 'ā te me'e pūai, me'e nehe-nehe tako'a. Ia, he ako au i rā me'e kati-kati mo mahia pa'i tātou ta'ato'a. Ta'e a au ki tētahi, he mahia e tahi mo tātou ta'ato'a. Me'e nō pa'i ko haka riro 'ā e tāua pa he ako e tahi, pa he riu. Koia tō'oku mana'u 'i roto i te ara nei. Nehe-nehe te mana'u. Nehe-nehe te mana'u, māuru-uru. Ki tu'u mana'u, pē hē te aŋa nei, te haka taka-taka i te nuku-nuku mo ako, mo haka ero-ero i te rāua mana'u? 'E pe mu'a ka oho ena, e haŋa rō koe mo haka uŋa e tahi roŋo? Ki a au, ki tō'oku roa nei aŋa nei, tāua roa nei aŋa nei, me'e era pa he kai 'ā, paurō te mahana, pa he tokerau 'ā e haŋu-haŋu nei. He kai mo tō tāua kuhane, taŋata, vi'e, poki, tama, ta'ato'a nō. Mō'oku, mo 'ata piri o tātou, mo 'ata haka haŋu pa'i i te me'e era, mo 'ata haka ai o te ahu, mo ako, mo riu 'i ruŋa, pe te riva-riva nō pa'i te aŋa era. 'I roto i te ta'u nei o te ma'i nei he Covid, ko take'a mai 'ā, ko ŋaro'a tahi 'ā e tātou. Puru-puru 'ā pa'i tātou mata, tātou me'e 'i roto i te hare, 'i tū hora era o te puru. E haŋa 'ana ho'i tātou ki rā me'e. Ia, 'o te ako te me'e era te tauromi 'i roto i a tāua mana'u. Mo 'ata rahi rō, pura pe te riva-riva tō'oku mana'u. 'E tō'oku roŋo mo tō'oku ŋā hokorua ta'ato'a ena e ako ena, 'e mo te mahiŋo tako'a, mo te hokorua aŋa, ka aŋa ka oho, ka rara ki roto i te hōhonu mau o kōrua. 'O 'i te ara nō era koe ka tute era, ka tute hai ma'itaki, hai riva-riva, hai nehe-nehe. Pē ira ki te mahiŋo e pae atu ena pa'i ki tātou, u'i te ha'aaura'a, e haka hauha'a, e haka kī o te aŋa era, 'e 'ina nō ko noho te ture 'i ra'e, te ture te ha'ani, ka haka roŋo, mātaki māhatu, ka haka roŋo hai māhatu, ta'e nō hai tariŋa. Ka u'i tētahi me'e, 'ina nō ka kimi hai me'e era ko reka atu 'ā, ka u'i, ka mātaki te mana'u. Mo ira ta'a aŋa nei, mo ira tātou e riu nei tako'a, koia tō'oku mana'u, haka nehe-nehe nō i te aŋa me'e riva-riva. Māuru-uru. E haka uŋa koe ki te hua'ai i te 'īŋoa o te ako nei ka haka ero-ero atu ena, mo haka roŋo o rāua, mo haka reka i te rāua māhatu. Ta'a ako nei, he rere nui-nui e tahi. Tō'ona tumu, tō'ona 'īŋoa ko E Māmā Ē. Ta'a vi'e nei he māmā, he matu'a i tupu ai, he mai roto i te hōhonu ta'ato'a pa'i o mātou. Ia, te mana'u nei e ha'i ena i a Nua Piru, a ia 'ina 'ā'ana poki, ko tātou ta'ato'a te ŋā poki, rauhuru te 'ati o Nua i horo ai, hā'ū'ū ai, i toŋa ai ki te nu'u ta'ato'a nei o te kāiŋa. E ai rō 'ā te rauhuru 'a'amu o roto i te ako nei. Ki piri tātou 'i roto i te ara, 'i roto i te teka, he ana 'a'amu, ana haka ha'aaura'a atu riva-riva. Māuru-uru Repa, 'e māuru-uru ki a koe, māuru-uru ki a kōrua te haka roŋo mai 'i te mahana nehe-nehe nei, he uŋa atu i te ha'i nui-nui mo kōrua ta'ato'a, 'i roto i a Ero Ero, tu adicción musical. E mama, ka haka hoki mai te pūai. E mama, ka haka hoki mai te pūai. I te tumu o te tupuna, i te aka o te mana, i te tumu o te tupuna, i te aka o te mana. Waiting, waiting there, voiceless, sleepless, there you are. Waiting, waiting there, voiceless, sleepless, there you are. Waiting in the dark side. E mama, ka haka hoki mai te pūai. E mama, ka haka hoki mai te pūai. I te tumu o te tupuna, i te aka o te mana. Finalizando nuestro programa Ero Ero, tu adicción musical, queremos agradecer a los artistas que han querido compartir su música con la comunidad. He māuru-uru atu ki te hua'ai i haŋa ai mo ako tahi o tātou. Los invitamos a participar. Si tienen algún tema que quieran compartir con la comunidad, son muy bienvenidos en Ajeva Producciones. Ero Ero, tu adicción musical, mo kōrua ta'ato'a.